Competing tribe number 3, Tribu Tumandok. Pamilya, simbolo kang pagpalanggaanay, pagbinuligay kag paghirupay. Si Tiago kag Flora, mga Tumandok nga Guimbalanon, gintaw-an kang Dios kang kapid nga kabataan, si Isidro kag si Nicandro. Mga kasimanwa kag mga bisita, ang seremonya sa pagbunyag sa kapid. Makilala ang ipapamdam sa mga Tumandok nga Guimbalanon, ang pagpalangga sa kahigaw nga Nicandro, tungod ni Flora kag Tiago, kag sa ana kapid si Isidro, nga isinihari Nicandro, ang tana, iba, bata, kag naiso. Tana, sara ka Guimbalanon! Nakita ang tanda nga dapit sa Ginikanan. Nakita ang payag sa pueblo sa pagbalik ni Nicandro. Nakita ang pagkinasadya sa bilog nga banwa. Kadarag-an, atun maaguman, tungod sa matuod nga pagpalanggaanay. Dali kita sa pueblo Guimbal! Dali kita kag magsinadya!